Anai dong kâo tơgă brơi gơp ta čang ta thâo lĕ ta pơkop hŏm čơng ñu hiư̆m ta iâu. Čun tui gơp ta tui kâo čô brơi tăm hla anet anai. Ñu ƀu hmâo tăm trang tŭt ôh tăm hla anet. Čun ta hmâo tăm anai wĕ tlâo pă ma năm, tlâo pă ma tŏ. Samrăp ta pơkop hŏm čơng. Čun anai kâo gă thâo mơ̆ng o čơng ñu. O čơng ñu anai ta iâu ño. Anŭn yơh ñu hmâo hŭp anai, hŭp ñăm, mơ̆ng phiel anai. O čơng ñu ño, ño đă sră, đă čĕ sră am, ñăm. Anai, o čơng ñu sră am, ñăm. Anai, ño. O čơng ñu anai ño. Yun ta nă o čơng, o čơng mơ̆n, o čơng nu. O čơng nu dong no. Ta iâu no. Anai ñu hmâo hŭp dŭt, hŭp anet. Anŭn yơh ta pơkop hŏm ta lĕ o čơng nu no, no sră e. Ta iâu sră e, to anet. Mơ̆ng anai ta čô nao pơ rup anet. Anai, anai, o čơng nu, no. Anŭn ta mŭt nao pơ o čơng mu dong. O čơng mu ta iâu mo. Anai, o čơng mu mo. Anai, ñu, anai rup anai rup măng, bah măng. Anai, anai, o čơng mu sră am ngu măng. Ta iâu măng. Anai, anai, o čơng mu mo. O čơng wo dong. Anai, ta mŭt nao pơ o čơng wo. O čơng wo dong. Ta iâu wo. Wo. Ta iâu, o čơng wo anai ta iâu wo. Anŭn ta ƀuh anai. Mơnuih samrăp, mơnuih uă anai. Anŭn ta pơkop hŏm. Wo anai sră a, uă. Čun ñu hmâo mu dong. Ta ngă dŭng. Ta čĕ nă mu anai lĕ samrăp dŭng ngă uă. Čun anŭn yơh kăl kâo tơgă brơi pi mu dong. Anai o čơng wo anai wo. Anai. Wo dong ta hmâo mu dong uă. Anai, čun lĕ ñu ƀu hmâo mu ôh, uă. Anŭn ta čĕ mu dong uă. Anai wo. O čơng wo anai wo. Anŭn ta nao pơ ti ma dong. O čơng yo. O čơng yo anai ta iâu yo. O čơng yo yo. Yo, ta ƀuh rup ia anai, yo sră a, ia. Anai yo. Anŭn. Čun ta nao pơ ñu hmâo asơ pha pha tơ mơ̆n tăm anai. Rơbiêp ta yua tăm ta hiăp Jrai ta. Pơhă kơmơi anai. Anŭn ti sa kâo gă thâo gơp ta yua čang ta hông mơ̆ng asơ so. So anai ta ƀuh ñu găng yua ta pơkop hŏm so, ñu ta, ñu sơmlĕng lĕ pha. Yua so anai lĕ is, ñu samrăp lĕ dui, lĕ ñu ngă pơtaih. Čang sơmlĕng ñu pha. Ta ƀuh yơh anai, ôt hŏ lĕ hŭp anai. Hŭp anai kuih. Kuih jơ̆ ta pơkop hŏm ñu anai, ko sră u, so anai, jơ̆ tui rơbiêp kơmơi ñu kuh. Pơtaih, an rơbiêp ta dong ta, yua lĕ Jrai ta dong kuih. Ñu ko u, so anai kuih, ƀu djơ̆ kuh ôh. Anai iâu kuih. Anŭn yơh ta ƀuh lĕ ñu pơkop, ñu tâo pơkop hŏm asơ so. Tŭ ƀơi asơ lĕ, ôt hŏ lĕ kai. Ko sră a, jơ̆ tui kơmơi kah. Pơtaih, tui kah ta dong hiăp Jrai dong ta lĕ kai. Ñu ƀu djơ̆ kah ôh. Anŭn yơh anai ñu kuih, ñu ƀu djơ̆ kuh ôh. Anŭn ta mŭt nao pơ yo čơng ko dong. Tăm Jrai ta, ta hmâo lĕ anai. Yo čơng ko anai. Anŭn ta lơ̆k ôt hŏ lĕ anai, lĕ ƀơi anai. Plơi kơ yo ta lĕ ƀơi, plơi kơ ngŏ čun ka ñu lĕ mơi. Anŭn ta yua ƀơi anai. Ƀơi anai, ƀô, ƀô tŭ kŏ ƀô, ƀô, yo, ƀơi. Ta ƀuh lĕ ƀô, ƀơi, yo ƀơi. Tơ ta čĕ čơng ko dong, mơi, lĕ ñu dui lĕ jĕ. Mơi, anŭn yơh, samrăp yo čơng ko anai, mơi. Ñu pha ga, yă. Anŭn kâo gă thâo gơp ta čang ta hông. Tơ yo čơng ko, tơ ñu hmâo čơng ko, čang lĕ anŭn wĕ, ñu pơkop mơ̆ng anai jĕ, tơ hmâo čơng ko, ñu iâu sơmlĕng pha wa. Anai lĕ ƀơi anai, anŭn ta čĕ čơng ko, mơi. Čun anŭn yơh lĕ anai dong, yơh kơmơi hmâo mơ̆n anai, ta ƀuh lĕ kơmơi lĕ săn. Anai, wo čơng ko anai. Wo čơng ko dong. Ta ƀuh yơh anai, đo a đao, wo, đao. Pơtaih tơ ta čĕ čơng ko dong, ñu ƀu djơ̆ đao ôh, djơ̆ đao. Lĕ kơ ngŏ dêh ta lĕ đao. Kơ yơh ta, či bĕ kơ yơh ta, ta lĕ ngŏ. Djơ̆ mơ̆n đao kơ djơ̆ mơ̆n. Ñu nê đao, ƀu djơ̆ đao, ta ñu hmâo čơ̆ng kô nê. Asơ mu dong, lĕ kơ lĕ mơ̆n lĕ. Mu dong samrăp ñu pơčĕng, yơh Khmer lĕ ñu biă, jung dung. Ñu ngă lĕ kơ đôl, ƀu yơh, ñu lĕ lĕ ôh. Hŭn ta ƀuh nê, lĕ kô, sră u, kô sră u. Ta pĭt ku đôč, ta ƀuh yơh nê, ku sô nê. Ta yơh ku, nă ku sô nê. Yơh yơh ta čĕ mu nê ñu yơh ku. Yơh ku ôh, ku, ta ñu hmâo mu. Ñu pha ga, mơ̆ng nă ta thim. Yơh thim čang lĕ ta čĕ mu, sơmlê ñu pha. Ñu ƀu hmâo mu, ku. Ñu ƀu hmâo mu, ku. Ta čĕ mu dong, ku. Ñu ƀu djơ̆ pơkŏp ôh, ta thim găng yơh lĕ dung nơ. Čư̆ dong, hmâo asơ ho dong. Nê, ta ƀuh ho nê. Ƀăn đai ta gĕp, ta tô, ta lơ̆k či ôt ho kơ yơh nê. Lĕ lĕk ma nê. Jung tê ta ƀuh nê lĕk ma. Čư̆ ho nê ñu sơnjô kŏ. Hŭn ta ƀuh lĕ mu samlăp pi mo, a, ma. Ƀăn đai ñu ƀu biă sơmlê ma ôh. Ƀăn đai ta čĕ ho. Ñu ngă ma. Ñu biă sơmlê lĕ nŭn, ñu dŭt. Lĕ ta lĕ tai djơ̆ mơ̆n. Yua mu samlăp pi mo nê ma đôč, čĕ ƀu hmâo ho ma. Lĕ nă ta yua Khmer lĕ pŏk či ta yua ma nê. Ma nê. Yua ta lĕk nê, ta yua lĕk ma, yơh ta ƀu lĕ ma, lĕk ma. Yua yơh ta thim ho nê, ñu ma. Nŭn yơh gah thâo jing tui wa ta čang ta hông, mơ̆ng asơ lĕ čô, ta pơkŏp hŏm čô, ta pơkŏp hŏm kô, yơh čơ̆ng kô, rư̆ kơ vô čơ̆ng kô, ta yơh pha pha. Lĕ ƀơi, lĕ đao, lĕ đao. Lĕ nê dong ñu ƀu djơ̆ ku, ñu ƀu djơ̆ ku, ku. Ñu ƀu djơ̆ ma, ma, ta ñu hmâo hŭm nă nê. Ƀu djơ̆ pơkŏp ôh, ta thim đôč, čang ñu hmâo sơmlê tai, sơmlê nŭng, sơmlê dui lĕ ñu bel, lĕ đao. Lĕ ƀơi. Nê lĕ dui dong, lĕ kui. Nŭn. Nŭn yơh kơ gah thâo jing tui wa ta. Čư̆ ñu hmâo tăm hla kơmpi ta dong. Tăm hla kơmpi ta, gin wơ̆t mơi bri tăm hla kơmpi ta, tuh ƀơi kơmpi yơh ơ mơ̆n. Tăm nŭn ñu ti hmâo, tăm nŭn ñu ti hmâo lĕ asơ nê, thim pô gah ñu nê, kơ nuă nê. Ñu hmâo o čơ̆ng yô, o čơ̆ng ñu, o čơ̆ng nu, o čơ̆ng mu, o čơ̆ng vô, o čơ̆ng yô. Ñu ti hmâo lĕ nê dong mơ̆n. Tăm hla nê. Ñu hmâo kơ gŏng ñu, či ta ĕp kơ gŏng ñu ta ti ƀuh. Ñu hmâo lĕ kơmpi kơ ta ƀuh. Nê, kơ gŏng ñu nê ñu hmâo anai yơh, ta ñu hmâo mơ̆n. Kơ yô ñu hmâo mơ̆n. Ñu gah thâo ƀing nă, sô, mu, ho. Tăm hla ta kơmpi, ñu hmâo sô kơ gŏng ñu. Yơh. Čang jing tui wa ta ƀuh, ta jĕ ta hmâo hla kơmpi nê. Ta ĕp kơ gŏng ñu ta ƀuh mơ̆n. Nă, o čơ̆ng yô, o čơ̆ng mu, o čơ̆ng yơh, ñu hmâo tăm nŭn. Nŭn yơh kơ tui bơni jing wa ta, tui jing ta, ti tăm nê, video nê.